Лавина уже накрыла дом. Видите, вот такое положение пока. Здесь уже разрушилась, полностью зашла. Так. На данный момент положение в Цахуре. Сегодня, 23 марта 2021 года, в село Цахур с гор пришла очередная, пятая лавина. Вчера, 22-го, было четыре лавины, но сегодняшняя, пятая, оказалась более ущербная. Накрыла жилые дома, сараи, сады, огороды, также автомобили. Три автомобиля остались под лавиной. Один автомобиль скинут в обрыв. Сохраняется дальнейшая опасность для южной части села Цахур, также и для административных зданий и домов северной части. Много снега осталось еще наверху. Люди с данной части села были переведены в более безопасное место. Опасность сохраняется. Aman. Aynı memnuna burka ıkıyık. Ya Allah. Bala, şen avtobus. Ha, şen avğadın maşin şavunne? Allah vacım, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Şen avğadın maşin şavunne vodun? Ay, bala, hoşşaqa ilyozara ankaştı maşinısqa avumna. Vay. Aman, Sabiraane xaaqameega əlyhəə. Ay, bala, man yiğın maşin, hama nişisne ilyozar'ı? Hoş geldi. Hama ilyozar'ı karnışın ruh qameega kada hanasını ıkkan. Haştı şen maşinıs hucoo ha'as. Vay, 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 vay. Aman. Bala, şen maşin alyhaa. Buy. Ay, bala. Katkınızım. Atkıni nişisne hama hassır? Ha? Maha çıkışa sıra çıkasın ma tavodun ho. Nişisne şen garaj bu git apun? Şen kadın maşin. Oh, oh. Ey, tamam, maşin nişisne maa ilyozara? Şen çubuk kamu mecet. Ucur makina ile bizim.